Royal Arctic Linep aningaasaqarniarnini sakkortuumik sukaterpaa. Taamaasilluni 2016-imi Aalborgimi Royal Arctic Linemi sulisut 120 soraarsinneqassallutik. Aningaasaqarneq, pisariillisaaneq, suleqatigiinneq. Inuugujoq marlunngornermi novembarip qulinganni Qanorooq, Royal Arctic Linep saniatigut allanik aamma sammisaqarfiussaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfileeqqaarallassaagulli silaannakkut angalanianut nutaarsiassaqalerpoq. Mittarfiit tallissutissaat qaqugulu sanaartulernissaat maanna angallannermut naalakkersuisumit pilersaarutit saqqummiunneqalerput. Nuuk Ilulissallu silaannakkut angallaffiunerpaasutut taamaalillutik takinerusunik 2018-imiit 2019-ip tungaanut sanaartugassatut pilersaarutaapput. Soorluttaaq aamma Qaqortumi kingusinnerpaamik 2020-mi mittarfiliortoqarnissaa pilersaarutaavoq. Tasiilami 2021-mi Ittoqqortoormiullu nutaatut 2018-imi mittarfiliornissaq siunnersuutigineqarpoq. Silaannakkut angallassinermi angallaffiunerpaasuniittut, ilaasoqarfiunerpaasuniittullu silaannakkut angallannikkut taamaalillutik pisariinnerusumik angalasinnaanngussapput Naalakkersuisut siunnersuutaat Inatsisartunit akuerineqassappat. Illoqarfiit angallaffiunerpaat salliutinneqartussanngorput. Ilaasut sumunngarfii, tassa taakkua aalajangiisorujussuupput, taamaammallu aamma pisariaqartitsineq sumiinnersoq taanna aallaaviuvoq. Ukua takkutaapput. Nuup mittarfia 1799 meterinut tallineqarnissaa pilersaarutaavoq. Mittarfiit aamma sinerissamiit aamma akilersueqataaffigivai. Taavalu aamma angallattit tassa Kangerlussuarmi iserinik 60 procent missaamaannartarput. Taamaammat pisariaqartitsineq annertoorujussuuvoq. Nunatsinnilu takornariartartut 50 procent Ilulissanukartarput, taamaammat mittarfiup 2200 meterinut tallilerneqarnissaa aamma pilersaarutigineqarpoq. Angallannermi aamma qitiusuttaasinnaavarput taavalu aamma avannamut ingerlaqqinnermi. Silaannakkulli angallanneq pillugu Naalakkersuisut poortukkiaat Inatsisartuni sisamanngorpat oqallisigineqaqqaassaaq. Isumaqarpunga inuppassuit aamma sinerissami angallannerit peqallaarnissaannut pisariaqartitsineq isigigaat aamma qularinngilara aamma Inatsisartut suliarilluarunnaaraat taanna. Attaveqarnermut sanaartornermut naalakkersuisukkut nuuqqassiasin tamassa. Qujanaq. Nunatta aningaasaliinerata nalaani ukiut sisamat ingerlanerinnaani mittarfiit tallimat sanaartorneqarnissaat akissaqartipparput. Tassa uani siullertut immaqa pisariaqartitsineq taanna tikitsimasarpoq taanna soorunami aalajangiisuuvoq kingornali aningaasaqassuserput aamma aningaasanik avataaninngaanniit atorsinnaanitsinni periarfissat qanoq pitsaatigippat, taakku ataatsimoortikkaanni pitsaasuuvoq, aammali uani Naalakkersuisuni tassa oqartoornikuuvugut avataaninngaanniit aningaasalersuinermi periarfissat ammatittavaannarnikuuagut kisiannili soorunami imaanngilaq avataaninngaanniit kikkut illuaningaasalerusutut kalaallit inissiarnersinnguugatta aningaasaliiniit soorunami iluanaarnarmat aamma ajunngilaq taanna kisianni tassa ukiut pitsaanerpaaq tassa taanna angisariaqarpoq. Tassa ukiut sisamat ingerlanerinnaani mittarfiit tallimat imaappoq massakkorpiaq akissaqartinngikkaluarpugut avataaninngaanniit aningaasaliisoqanngippat. Ima paasillugu maannakkut nunatta aningaasanik avataaninngaanniit attartorsinnaanermut, aningaasanik atorsinnaanermut periarfissaq pitsaasorujussuuvoq. Tassa imaappoq ernianut annikitsuaqqanut atorsinnaavugut, taavalu aamma aningaasalersueriaaseq upernaaq manna Inatsisartut aalajangerpaat marloqiusamik aningaasalersueriaaneq tassa imaappoq, pilersaarusiornerani aningaasaliissat tamaasa ikereernagit, immikkoortoreernagit kisiannili aamma kittaarlugit, suliaq ingiaqatigalugu. Tassa taamaammat periarfissaq aamma taanna ammavoq kittaarlugit aningaasalersorsinnaanera. Tassa imaappoq uani mittarfiit taakkua sanaartorneqartussat tallimat piviusunngortinneqassappata avataaninngaanniit aningaasaliisoqartariaqassaaq. Periarfissaavoq. Kisianni aamma namminneq Inatsisartut aalajangerpata nunatta namminneq nammassavaa aamma taanna ajornanngilaq. Maannamut periarfissarput nunatsinni aningaasanik atorsinnaanerput pitsaavoq erniamut annikitsumut. Uku angallaffiunerpaat pineqartut tassa Ilulissat Nuullu mittarfiit tallineqarnissaat pilersaarutinut siulliusunut ilaavoq. Imaappa Kangerlussuaq taama matuneqaleriartorpa? Naamik, Kangerlussuaq matuniarlugu pilersaaruteqanngilagut aamma taanna isumatusaarnerunavianngilaq. Kangerlussuaq suli pingaarutilimmik inissisimavoq. Aamma suliniutit allat aatsitassarsiorneq qiviaratsigit, takornariaqarneq qiviaratsigit, periarfissat suli annertoorujussuupput. Aamma nalunngilarput, soorlu ukioq Qeqqata Kommuniata isumasioqatigiinnermut aaqqissuussaanut peqataavunga. Tassanilu aamma nammineq kommuni pilersaarutaat pissanganartorujussuit aamma paasillutigit aamma maanna malinnaaffigalugit. Taamaammat Kangerlussuup matunissaanut oqanngilagut aamma maannamut takusaqarsinnaanngilagut, ukiut tallimat qaangiuppata angallanneq kissaatigisatsitut eqqoriaanitsitut pissanerpa imaluunniit allarluinnaassanerpa, taamaammat taanna mianersortumik inissisimaffigivarput. Tassa 2020-mi aningaasat tamakkua aningaasaliinerit qulakkeerneqarsimassappata mittarfiit tallimat nunatsinni naammassineqarsimassapput. Neriuppunga. Tassa soorunami aqaguani Inatsisartuni saqqummiukkikka taanna siullermeerneqarnera nalunaarmaanngilaq, kisianni neriulluarpunga taamatut ukiut taakku taasat qaangiuppata taanna angusimassagipput. Knud Kristiansen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq. Kommuneqarfik Sermersooq maanna KANUKOKA-mit ilaasortaajunnaartussanngorpoq. Peter Davidsen Siumumeersoq siunnersuuteqaraluarpoq, ilaasortaajunnaarnissamik nalunaarneq kommunalbestyrelsip utertissagaa. Ullumikkut ataatsimiinnermi siunnersuut itigartinneqarpoq, taamaalilluni aalajangiussimaneqarpoq Kommuneqarfik Sermersooq kommunit kattuffiannit januaarip aallaqqaataaniit ilaasortaajunnaassasoq. Inatsisilerituuq cand.jur. Lida Skifte Lennert Kalaallit Nunaata Københavnimi sinniisoqarfiani april 2016-imi pisortatut atorfininnissaa Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisoqarfianit nalunaarutigineqarpoq. Lida Skifte Lennert Kalaallit Nunaanni Bruxellesimi sinniisoqarfiani 2008-mili pisortaavoq, tamanna sioqqullugu Namminersorlutik Oqartussani pisortatut immikkullu ilisimasalittut atorfeqarsimalluni. Royal Arctic Linep sulisuni aappaagu ikilileriffigissavai. Tamannali paasisaqarfigitinnagu Royal Arctic Line pillugu paasissutissat uku takulaariartigik. Royal Arctic Line 783-inik maannakkorpiaq sulisoqarpoq. Qulinik umiarsuaateqarpoq. 2016-imilu Royal Arctic Linep umiarsuaatini tallimanik ilassavai. 2015-imi ukiup siulliup affaani piginneqatigiiffik 15,1 millioner koruuninik akileraarutit sioqqullugit amigartooruteqarpoq. Ukiup kingulliup taamaalinerani aamma 31 millioner koruuninik amigartooruteqarluni. Royal Arctic Line siunissami aningaasaqarniarnerni ajunngitsuutikkumallugu pigisami ilaat nalillit tunivai. Taamaasilluni 2016-imi Royal Arctic Linemi Aalborgimiittumi sulisut 120 soraarsinneqassallutik. Immiunneqartussaq tassaavoq Royal Arctic Linep pisortaanertaava Verner Hammeken. Qaammatini pingasuni sulereerpoq. Pisortaaneq siumut isigisumik pilersaarusiaqarpoq. Pingaarnerpaallu tassaapput. Aningaasaqarneq, pisariillisaaneq, suleqatigiinneq. Aningaasaqarniarneq ajunngitsumik ingerlassappat RAL-ip piginneqataaffigisatik pingasuusut allanik immikkoortortaqartut tunivai. Så vi har valgt at gøre det mere simpelt. Royal Arctic Linep peqannerusumik ingerlanneqarnissaa aalajangiupparput. Tassa piginneqatigiiffigisavut aamma allanit piginneqataaffigineqartut pisariaqartinngilagut. Nutarsaanermi Aalborgimi sulisut 120 2016-imi soraarsinneqassapput. Taakkulu soraarsinneqartussat kalaaliunnginneri naqissuserneqarpoq. De aktiviteter, vi har i Aalborg, er primært Aalborgimi sulisut qallunaajupput. Aalborgimilu najugaqartuullutik. Tassa qallunaat suliffeqarfiutigaat qallunaanik sulisut. Med danske medarbejdere. Rallimit pingaartinneqarpoq atuisut sipaarniarnermi eqqorneqassanngitsut. Vi vil ikke have flere prisstigninger. Akitsueqqikkusunngilagut, upperaarput sipaarniarneq suliffeqarfitta iluani ingerlassinnaassallugu. Aningaasanik allanut qinnuteqannginnermi. Rallilu siunissamut pilersaaruteqarpoq. Og en af de ting, vi håber at kunne sige i 2020, er, at 2020-mut angorusupparput nunat allat Kalaallit Nunaannut pisiniarsinnaasut soorlu nunanut allanut pisiniartarnermisut ajornanngitsigisumik. Tamannali maannamiit allannguisoqartariaqarneranik piumasaqaatitaqarpoq. Royal Arctic Line Namminersorlutik Oqartussanit tamakkiisumik pigineqarpoq. Avaleraasartoortassiissutit qassiliutaasimaqisut agguaanneqalermata najoqqutassat ersarluppallaarsimasut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit isornartorsiorneqarpoq. Ilaatigut kingusissukkut najoqqutassat Naalakkersuisunit allanngortinneqariasaarsimaneri ataatsimiititaliamit isorineqartut ilagaat. Taannaannaanngilarli. Avaleraasartoortassiissutit agguaanneqalermata Naalakkersuisunit periuserineqartoq najoqqutassallu ersarluppallaarsimasut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit nalilerneqarpoq. Uani suliami amerlasoorujussuit nalunaarusiami saqqummiunneqartut ilungersunartorujussuupput. 2015-imi avaleraasartuunik pisassiissutit pillugit agguaassinissamut najoqqutassat siumoortumik erseqqinnerusumillu nassuiarneqarsimannginnerat naammaginanngitsutut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamit nalilerneqarpoq. Iluanngitsumik suliat ingerlasimanerat naqissusiinerit aammalu maleruagassanik allanngortiterisimanerit uani sakkortuumik uparuarneqarput imaannaanngitsorujussuarmik. Assersuutigalugu piffissap qinnuteqarfiusussap naanerata kingorna avaleraasartoortassinneqarnissamut piumasaqaatit Naalakkersuisunit allanngortinneqarsimanerat ataatsimiititaliamit isornartorsiorneqarpoq. Avaleraasartoortassinneqarnissamullu qinnuteqartut agguaassinissamut najoqqutassanik nalunaarutigineqaqqaartunik naammassinnissimagaluartut taamaalillutik piiarneqarput. Saniatigut avaleraasartoortassiinissamut itigartitsissutinut tunngavilersuutit ikittuinnaat suliarineqarsimanerat ataatsimiititaliamit sakkortuumik uparuarneqarpoq. Tassa suliami uani tupinnaraluartumik erseqqissiliorteqanngilaq. Taavalu aamma aalajangersakkat erseqqissut, piumasaqaatit erseqqissut, malitsinneqarnatik. Qinnuteqartut sinerissamut qanittumi aalisarnermik ingerlatsinerminnut uppernarsaasiinissaannut piumasaqaat piffissaasuaneq pillugu isiginiarneqarsimannginnera ataatsimiititaliamit aamma pitsaanngitsutut nalilerneqarpoq. Avaleraasartoorniarnermi aningaasarpakuluunnik atuillutik inerisaareersut piiarlugit. Avaleraasartoorniarnikuunngisaannartut aalisarnermik ingerlatsinermik uppernarsaateqanngitsut tunillugit. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Jens-Erik Kirkegaard apersorusussimagaluarparput piumasimanngilarli. Taamatullu aalisarnermut naalakkersuisoq Qanoroomi maanga pulaartorusussimagaluarparput. Karl-Kristian Kruseli kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap uparuaatai tusaatissatut tigullugit nalunaarpoq. Tuluit qinersisartuisa ukiut marluk qaangiuppata aalajangissavaat EU-miiginnassanerlutik. Tuluit premierministeriat TV-kkut oqalugiarluni oqarpoq, 2017-imi innuttaasunik taasisitsinissaq tassaassasoq tuluit qinersisartuisa inuunerminni naalakkersuinikkut pisussat pingaarnersaat. EU-mi allannguutissat arlaqartut Cameronip kissaatigai tuluit nunaata EU-miiginnarnissaanut piumasaqaatitut. This is perhaps the most important decision that the British people will have to take at the ballot box in our lifetimes. Immaqa tassaassaaq aalajangiinerit pingaarnersaat, inuiaqatigiit tuluit inuunerminni taasissutissaat. EU-mi tigussaasutut allannguutissat pillugit allakkatigut nassuiaateqarnissaq Cameronip EU-mi nunat sinneri neriorsornikuuai. Nassuiaatit EU-præsidentianut Donald Tuskimut nassiunneqassapput, EU-mi nunat 28 akunnerini isumaqatiginninniarnissanut nassuiaatit tunngaviliissallutik. Portugalimi qinersinermit qaammat ataaseq qaangiutiinnartorlu illuatungiliuttut naalakkersuisut uppitinniarsaraat. Nunap sipaarnissamut politikkia isumaqatigiinngissutaavoq, tamannalu nunami avissaartuunnerujussuarmik malitseqarluni. Saamerliuniat partiivi Portugalip ikinnerussuteqartutut naalakkersuisui uppitinniarlugit aalajangiusimapput. Illuatungiliuttut neriuutigaat Socialdemokraatit siuttuliullugit naalakkersuisoqatigiinnik taarsiullugu pilersitsisinnaassallutik ukiut tulleriit marluk ingerlanerini sipaarniuteqarnernit allaanerusunik tunaartaqalersinnaasunik. Tysklandip qanga forbundskanslerisimasaa Helmut Schmidt 96-inik ukioqarluni toquvoq. Helmut Schmidt sorsunnerup nillertup nalaani 1974-imit 1982-imut forbundskansleriuvoq. Kangiata kitaatalu akornanni sakkoqarniutinnginnissaq taassuma sulissutigaa. Taanna politikeritut qiterliuniartuusoq Socialdemokraatineersoq atorfeqarnermini nuannarineqarluartuuvoq. Nunatsinnut uteqqeriarutta isiginnaagassiannguaq Ikioqatigiitta maannakkorpiaq kulturip illorsuani Katuami takutinneqaqqaarpoq. Ikioqatigiittami ilaqutariit titartakkat malinnaavigineqarput akornatigullu meeqqanik sullissisut apersorneqarneri atorneqarlutik. Isiginnaagassiap siunertaraa angajoqqaat perorsaanerminni oqaloqatigiinnerulernissaat. Taamatullu meeqqat qaqugukkut akisussaaffimmik tigusisinnaanerannut aammali ilaqutariit iluanni akuutinneqarnerulernissaannut tunngasunik angajoqqaanut siunnersuutinik imaqarluni. Så filmen skulle gerne give forældrene mulighed for at snakke sammen om, isiginnaagassiap angajoqqaat periarfissinniartussaavai meeqqat akisussaaffeqarnerulernissaannut oqaloqatigiinnissaannut. Unnukkut qassinut angerlassappat, aniilerunik sunik atisaqassappat, aalajangersimasumik angerlartarfeqassappat imaluunniit nammineq aalajangissavaat. Neriuppugut isiginnaagassiaq angajoqqaanut oqaloqatigiissutilersinnaasoq meeqqat peroriartornerminni sinaakutissaat pillugit. Kassaaluk Kristiansen Katuamiit toqqaannartumik maannakkut paasissutissiissaaq. Kassaaluk, filmeriakaasoqarpa? Aappisiiva, filmeriakaasoqarpoq, tassa isiginnaariartoqalaartuatsiaavoq, 20 sinnerlugit isiginnaariarput, allaat angajoqqaat meeqqatik ilagalugit aamma isiginnaariarlutik. Aqagulu suli amerlanerit ullaarnganiit isiginnaariarnissaat naatsorsuutigineqalereerpoq. Tassa meeqqanik sullissisut arlallit, tassa 80-it, ullaarnganiit qulingiluanut isiginnaariartussaammata. Maani nikorfaqatigaara Foreningen Grønlandske Børn, tassa peqatigiiffik Kalaallit Meerartaanni sulisoq, Helle Skriver Andersen. Ja, Helle. Vi har lige hørt, at forældrene kan bruge Ikioqatigiitta-filmen som redskab i opdragelsen, men hvad kan fagfolk bruge den til? Fagfolk kan bruge den som et indslag til forældremøder eller andet på deres arbejde, og her bruge filmen som oplæg til diskussioner om det at være forældre, og især at være nybagte forældre. Tassa Hellep oqaatigaa ilaatigut ataatsimiigiarnerni soorlu angajoqqaanut ataatsimiigiartitsinermi atorneqarsinnaavoq, aammali angajoqqaanngorlaanut oqaloqatiginninnissamut aamma sakkussaasinnaalluni. Men Helle, der har efterhånden været mange projekter, der skulle gøre gavn for børnenes vilkår her i Grønland. Hvor sandsynligt er det, at det her projekt vil hjælpe os? Det er jo svært at sige, hvor sandsynligt det vil være, men den første film, vi lavede, som kom sidste år, som handlede om omsorgssvigt, den er blevet taget rigtig, rigtig godt imod her, både i Nuuk, men også i Qaqortoq. Og vores indtryk er, at filmen hjælper til at dæmme op for, hvordan man får øje på omsorgssvigt, og hvad man gør ved det. Ja, tassa Helle oqarneratut una isiginnaagassiannguaq tassa malittaavoq. Malittaali tassa siulleq aallakaatinneqartoq, qanormaa siorna aallakaatinneqartuusoq. Tassani pineqarpoq meeqqat sumiginnakkat qanoq ikiorserneqarsinnaanissaat maannalu aamma malitsigisaanik meeqqat oqaloqatigineqarnissaat pillugu ilanngutassiaqarluni isiginnaagassiaqarluni. Tassanilu qanoq oqaloqatigiinnissamut aamma sakkussaasoq ilaatigut Hellep oqaatigaa. Helle, og til sidst, hvad vil der så ske i morgen, når fagfolk møder og ser filmen? Hvad sker der bagefter? I morgen viser vi filmen for fagfolk. Der kommer 80 fagfolk herned i Katuaq, og vi viser først filmen, og bagefter får de mulighed for sammen med deres kollegaer at finde ud af at arbejde med, hvordan bruger vi så filmen hjemme på den arbejdsplads, den enkelte kommer fra. Yes, tassa Hellep naggasiutigalugu oqaatigaa aqagu sullissisut, meeqqanik sullissisut arlallit suliffeqarfinni arlalinninngaanneersut aggissapput ullaarnganiit isiginnaariarlutik. Taassuma kingorna eqimattakkaarlutik oqaloqatigiissutigissavaat una isiginnaagassiaq qanoq atorsinnaanerlugu meeqqat sullikkumallugit. Hellemut qujavugut, maanngaanniillu qujanaq. Uaguttaaq Kassaaluk Kristiansen toqqaannartumik Katuamiit taamatut paasissutissiillunilu apersuillunilu nutserineranut qutsavigaarput. Ilissilu isiginnaartut unnuk manna qutsavigaassi malinnaaffigisinnaagatsigut, aqagu allanik TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.